ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܝܠܗ 24، ܒܬ ܚܙܚ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ ܕܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܛܘܪܣܐ ܡܢ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ. ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪ ܚܙܐ ܠܢ ܘܐܡܝܪܢ ܩܕ ܐܝܬ ܬܠܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܕܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ. ܐܝܬ ܠܗ ܬܠܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ. ܘܚܙܐ ܠܢ ܦܨܠܐ ܩܕܡܝܐ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܚܙܚ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ. ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ ܟܐ ܗܘܐ ܒܝܕ ܫܚܠܦܬܐ ܕܙܠܡܐ ܕܐܬܘܬܐ، ܒܝܕ ܫܚܠܦܬܐ ܕܙܠܡܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ ܠܪܘܚܐ، ܘܙܩܦܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܠܬܐ. ܥܡ ܡܙܝܕܬܐ ܕܐܠܦ ܫܠܝܬܐ ܒܚܪܬܐ ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܗܠܒܬ. ܐܝܟ ܡܢ ܫܠܡܐ، ܐܢ ܥܩܪܐ ܫܠܡܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܗܘܐ ܗܕܟܐ: ܦܪܘܫܐ، ܦܪܘܫܐ، مثلا ܡܘ ܥܒܕ ܠܢ؟ ܫܚܠܦܬܐ ܕܙܠܡܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ، ܕܝܗܘܐ ܦܪܫ، ܪܝܫ، ܐܠ ܪܘܚܐ، ܘܙܩܦܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܠܬܐ، ܕܝܗܘܐ ܫܠܝܬܐ، ܫܝܢ، ܘܡܙܝܕܬܐ ܕܐܠܦ. ܦܪܘܫܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ، ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܚܕ ܫܘܡܗܐ، صفة، adjective، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܬ ܠܗ ܓܢܣܐ ܢܩܒܬܢܝܐ ܦܪܘܫܬܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܐܘܦ ܙܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܦܪܘܫ̈ܐ. ܕܒܘܩܐ ܡܢ ܕܒܩ، ܫܒܘܩܐ ܡܢ ܫܒܩ. ܠܕܐܗܐ ܚܙܝ، ܠܟܠܗ ܕܐܢܝ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ، ܚܙܝ ܨܚܚܐ 12، ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ. ܡܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܐܡܘܪܐ، ܐܡܘܪܬܐ، ܐܡܘܪ̈ܐ، ܡܢ ܐܡܪ. ܐܣܘܩܐ، ܡܢ ܐܣܩ. ܝܬܘܒܐ، ܡܢ ܝܬܒ. ܝܥܢܝ ܗܪ ܡܐܟ، ܗܪ ܐܝܟ ܫܠܡܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ. ܥܠ ܕܐܗܐ، ܟܠ ܐܢܝ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܕܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܚܙܝ ܨܚܚܐ 12، ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ. ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܕܝܗ ܗܕܟ: ܐܠܦ ܕܡܨܥܐ، ܐܠܦ ܕܝܠܗ ܕܬܪܝ، ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ، ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܝܘܕ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܐܠܦ. ܐܝܟ ܩܝܘܡܐ، ܩܝܘܡܬܐ، ܩܝܘܡ̈ܐ، ܡܢ ܩܐܡ. ܩܐܡ، ܐܝܐ ܐܠܦ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܘܫܪܟܐ ܕܦܝܫܢܐ ܡܢ ܕܝ ܡܪܡܚ ܕܝܗܘܐ ܡܐܟ ܕܫܠܡܐ. ܦܝܘܫܐ، ܡܢ ܦܝܫ، ܢܝܘܡܐ. ܥܠ ܕܐܗܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܚܙܝ ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ، ܨܚܚܐ 12. ܡܢ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܪܩܬܗ، ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܐܝܟ ܡܢ ܩܪܘܝܐ، ܡܢ ܩܪܐ، ܩܪܐ، ܩܪܘܝܐ. ܩܪܘܝܬܐ، ܩܪܘܝ̈ܐ. ܫܬܘܝܐ، ܡܢ ܫܬܐ. ܟܠܘܝܐ، ܡܢ ܟܠܐ. ܠܕܐܢܝ ܚܙܝ ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ. ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܒܬ ܡܫܟܚܬ ܟܠܗ ܐܢܝ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܕܐܗܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ. ܗܪ ܓܘ ܕܗܘ ܨܚܚܐ 12 ܗܠܒܬ. ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܓܘ ܦܠܓܐ ܐܝܬܢ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܗܠܒܬ ܐܝܟ ܕܝ ܐܡܝܪܗ ܗܡܫܐ، ܚܕ ܥܩܪܐ ܒܦܨܠܐ ܝܠܗ ܝܐܪ، ܝܐܪ، ܝܐܘܪܐ، ܝܐܘܪܬܐ، ܝܐܘܪ̈ܐ. ܘܝܐܪ، ܝܐܘܪܐ، ܐܡܝܪܚ ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܙܒܪ. ܗܘ ܝܠܗ جرأة. ܩܫܕܪ. ܚܙܝ ܓܘ ܠܘܚܐ ܚܡܫܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܡܢ ܟܪܝܗܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܪܝܬܗ، ܓܘ ܦܪܩܬܗ، ܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܐܝܟ ܐܬܐ، ܥܩܪܐ ܐܬܐ، ܗܘ ܐܬܘܝܐ، ܐܬܘܝܬܐ، ܐܬܘܝ̈ܐ. ܝܡܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܝܡܘܝܐ. ܘܚܙܝ ܠܟܠܗ ܕܐܢܝ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ ܘܫܘܠܡܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܦܠܓܐ ܓܘ ܦܪܩܬܗ، ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܠܝܘܕ. ܐܝܟ ܡܢ ܚܝܐ، ܚܝܐ، يعيش. ܒܒܐ ܚܝܘܝܐ، ܚܝܘܝܬܐ، ܚܝܘܝ̈ܐ. ܡܢ ܠܐܐ، ܠܐܘܝܐ. ܚܙܝ ܠܗ ܓܘ ܠܘܚܐ ܫܒܥܐ، ܨܚܚܐ 12. ܐܗܐ ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ. ܦܨܠܐ ܕܬܠܬܐ ܕܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܕܐܗܐ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܒܝܕ ܡܫܠܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ، ܘܙܩܦܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܠܬܐ. ܘܡܙܝܕܬܐ ܕܚܕܐ ܢܘܢ ܙܩܝܦܬܐ ܥܡ ܐܠܦ ܫܠܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܙܝܕܬܐ ܕܚܕ ܗܓܝܢܐ ܢܐ ܒܚܪܬܐ. ܐܝܟ، ܐܢ ܝܠܗ ܥܩܪܐ ܫܠܡܐ، ܗܘ ܡܢ ܦܪܫ، ܗܘ ܣܘܥܪܢܐ ܦܪܫ، ܗܘ ܦܪܫܢܐ. ܡܘܙܝܕ ܠܢ ܢܘܢ ܙܩܝܦܬܐ ܘܐܠܦ. ܦܪܫܢܐ ܘܙܩܝܦܐ ܠܢ، ܡܘܫܠܝ ܠܢ ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ، ܪܝܫ، ܙܩܝܦܐ ܠܢ ܐܬܘܬܐ ܕܬܠܬܐ، ܫܝܢ، ܘܡܘܙܝܕ ܠܢ ܚܕ ܗܓܝܢܐ ܢܐ. ܢܘܢ ܙܩܝܦܐ ܠܗ. ܦܪܫܢܬܐ، ܦܪܫܢܐ، ܡܢ ܕܒܩ ܕܒܩܢܐ، ܡܢ ܫܒܩ ܫܒܩܢܐ. ܐܢܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܝܢܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ، ܨܚܚܐ 12. ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܐܝܟ ܐܡܪ، ܐܡܪܢܐ، ܐܡܪܢܬܐ، ܐܡܪܢܐ، ܐܣܩ، ܐܣܩܢܐ، ܝܬܒ، ܝܬܒܢܐ. ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ ܓܘ ܨܚܚܐ 12 ܒܬ ܚܙܝܬ ܠܗ ܐܢܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ. ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܓܘ ܦܠܓܐ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ، ܐܠܦ ܕܡܨܥܐ ܫܚܠܦ ܠܝܘܕ، ܐܝܟ ܡܢ ܩܐܡ، ܩܐܡ، ܩܝܡܢܐ، ܩܝܡܢܬܐ، ܩܝܡܢܐ. ܦܐܫ، ܦܝܫܢܐ، ܢܐܡ، ܢܝܡܢܐ. ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ ܒܬ ܚܙܝܬ ܠܗ ܐܢܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܓܘ ܦܪܩܬܗ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ. ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ، ܟܘܝܐ ܐܠܦ ܗܡܫܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ. ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܝܘܕ. ܐܝܟ ܩܪܐ، ܗܘ ܩܪܝܢܐ، ܩܪܝܢܬܐ، ܩܪܝܢܐ. ܫܬܐ، ܫܬܝܢܐ، ܟܠܐ، ܗܘ ܟܠܝܢܐ. ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܡܢ ܨܚܚܐ 12، ܒܬ ܚܙܝܬ ܠܗ ܟܠܗ ܐܢܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ. ܡܢ ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ. ܓܘ ܫܪܝܬܗ، ܓܘ ܦܠܓܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܐܚܟܝ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ، ܚܕ فعل ܐܚܟܝ. ܕܝܠܗ ܝܐܪ، ܦܐܫ ܝܐܪܢܐ، ܝܐܪܢܬܐ، ܝܐܪܢܐ. ܝܐܪܢܐ، ܝܐܪܢܬܐ، ܝܐܪܢܐ. ܐܠܦ ܠܐ ܪܬܡܚ ܠܗ، ܕܟܪܝܬܘܢ ܐܝ ܩܢܘܢܐ ܕܗܘܓܝܐ ܓܘ ܕܘ، ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܐܡܝܪܗ ܠܢ، ܐܢ ܐܠܦ ܐܬܝܐ، ܐܠܦ ܫܠܝܬܐ ܐܬܝܐ ܒܬܪ ܚܕ ܐܬܘܬܐ ܕܐܝܬܠܗ ܙܩܦܐ، ܝܢ ܙܘܥܐ ܝܪܝܟܐ، ܝܥܢܝ ܡܐܟ ܙܩܦܐ، ܡܐܟ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ، ܐܠܦ ܠܐ ܪܬܡܚ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ. ܝܐܪܢܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܝܐܪܢܐ، ܝܐܪܢܐ، ܝܐܪܢܬܐ، ܝܐܪܢܐ. ܐܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܐܝܐ ܝܘܕ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܬܚܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܠܦ ܒܬ ܪܬܡܚ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܢ ܐܗܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܝܠܗ ܚܪܝܫܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܚܡܫܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܝܘܕ، ܐܝܟ ܐܬܐ، ܐܬܝܢܐ، ܐܬܝܢܬܐ، ܐܬܝܢܐ. ܝܡܐ، ܝܡܝܢܐ. ܚܙܝ ܨܚܚܐ 12، ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ. ܘܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܐܠܦ ܕܫܘܠܡܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܝܘܕ، ܐܝܟ ܚܝܐ، ܚܝܢܐ، ܚܝܢܬܐ، ܚܝܢܐ. ܠܝܢܐ، ܠܝܢܐ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܠܥܝܢܐ، ܠܝܢܐ. ܡܢ ܠܐ ܗܠܒܬ. ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܠܐܟܐ، ܠܐ. ܟܬܒܚ ܡܢ ܐܘ، ܡܢ ܠܐ، ܐܗܐ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܠܐ، ܐܗܐ، ܐܢܐ ܫܡܥܐ ܥܒܘܕܐ ܒܬ ܚܙܝܬ ܠܗ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܫܒܥܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܕܝܐ ܦܪܩ ܠܢ ܫܡܥܒܘܕܐ ܡܢ ܥܩܪܐ ܡܪܝ ܬܠܬܐ ܘܬܠܬܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܩܪܐ ܝܠܗ ܐܪܒܥܝܐ، ܦܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܐܚܟܝ ܚܕ ܦܨܠܐ ܫܡܥܒܘܕܐ، ܠܐ ܬܠܬܐ. ܬܠܬܐ ܐܚܟܝ ܓܘ ܥܩܪܐ ܡܪܝ ܬܠܬܐ ܘܬܠܬܝܐ ܐܝܬܠܗ ܬܠܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܫܡܥܒܘܕܐ. ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܡܪܢ ܫܡܥܒܘܕܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܗܕܟܐ. ܐܢ ܥܩܪܐ ܫܠܡܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܥܒܕܚ ܒܝܗ، ܟܐ ܙܩܦܚ، ܗܐ؟ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܫܩܠܐ ܙܩܦܐ، ܘܡܙܝܕܚ ܚܕ ܢܘܢ ܙܩܝܦܬܐ ܥܡ ܐܠܦ ܓܘ ܚܪܬܐ. ܐܝܟ ܡܢ ܗܡܙܡ، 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 ܗܡܙܡܢܐ، ܗܡܙܡܢܐ، ܗܡܙܡܢܐ. ܡܢ ܩܪܡܛ، ܩܪܡܛܢܐ. ܡܢ ܟܪܦܫ، ܟܪܦܫܢܐ. ܡܢ ܟܦܫ، ܟܦܫܢܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܥܩܪܐ ܡܝܡܝܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܒܝܕ ܡܫܠܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܠܬܐ. ܐܝܟ، ܡܢ ܟܦܫ، ܘܒܥܒܕܚ ܡܟܦ، ܡܫܠܚ ܠܗ ܦܐ، ܡܟܦܫܢܐ، ܡܟܦܫܢܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܝܡܝܐ ܕܕܐܘܐ، ܟܦܫܢܐ، ܟܦܫܢܐ ܚܕ ܫܠܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܡܬܚܐ ܕܐܡܪܝ، ܘܬܐ ܗܐ ܟܡܐ ܬܚܡܝܡ، ܘܐܝܐ ܦܬܚܐ ܕܟܦ، ܘܕܐܟܝ ܠܗ ܙܩܦܐ، ܡܟܦܫܢܐ، ܡܟܦܫܢܬܐ، ܡܟܦܫܢܐ، ܡܟܦܫ. ܡܢ ܡܣܩܠ ܒܗܘܐ ܡܣܩܠܢܐ. ܠܕܐܗܐ ܚܙܝ ܠܘܚܐ 8، ܨܚܚܐ 12. ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ، ܐܝܬ ܐܢ ܦܨܠܐ ܕܟܪܝܗܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܐܝܬܢ ܫܒܥܐ ܦܨܠ̈ܐ، ܠܐ. ܐܝܬܢ ܐܚܟܝ ܐܢ. ܘܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕ9، ܨܚܚܐ 12. ܐܢ ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܫܠܡܢܐ، ܗܪ ܡܐܟ ܫܠܡܢܐ، ܡܐܟ ܫܠܡܐ ܝܥܢܝ. ܝܥܢܝ ܝܗܒܠܢܐ، ܝܗܒܠܢܬܐ، ܝܗܒܠܢܐ، ܡܢ ܝܗܒܠ. ܝܗܒܠ، ܝܗܒܠܢܐ، ܝܗܒܠܢܐ. ܐܚܪܢܐ، ܡܢ ܐܚܪ، ܐܚܪ، ܐܚܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܪܩܘܠܐ. ܟܪܝܗܐ ܕܬܪܝ، ܐܝܬܠܢ ܐܪܒܥܝܐ ܟܪܝܗܐ ܕܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ، ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܕܡܨܥܐ ܡܢ ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܕܦܠܓܐ، ܐܝܬܠܗ ܐܘܐ ܐܪܒܥܝܐ ܐܝܬܠܗ ܐܪܒܥܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܐܬܘܬܐ ܕܬܪܝ ܐܢ ܗܘܝܐ ܟܪܝܗܬܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܚܠܦ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ ܕܝܗ، ܒܝܕ ܡܫܠܝܬܐ ܕܐܬܘܬܐ ܬܠܝܬܝܬܐ ܕܬܠܬܐ ܘܙܩܦܬܐ ܕܪܒܝܥܝܬܐ ܘܡܙܝܕܬܐ ܕܚܕܐ ܢܘܢ ܙܩܦܬܐ ܘܐܠܦ ܒܚܪܬܐ. ܐܝܟ، ܡܐܚܪܢܐ، ܡܐܚܪܢܬܐ، ܡܐܚܪܢܐ، ܡܢ ܡܐܚܪ، ܡܐܚܪ، ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ؟ ܠܐܟܐ ܓܘ ܬܪܝ، ܚܕ، ܬܪܝ، ܐܠܦ. ܡܝܩܪ، ܝܘܕ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܕܬܪܝ، ܡܝܩܪܢܐ، ܡܝܩܪܢܬܐ، ܡܝܩܪܐ. ܐܢ ܐܬܘܬܐ ܕܬܠܬܐ ܕܐܗܐ ܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܬܐ، ܗܝܓܗ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ ܕܝܗ ܟܐ ܒܗܘܐ ܗܪ ܐܝܟ ܫܠܡܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܫܠܡܐ. ܝܥܢܝ ܒܙܩܦܬܐ ܕܐܚܪܝܬܐ ܘܡܙܝܕܬܐ ܕܚܕܐ ܢܘܢ ܙܩܦܬܐ ܥܡ ܐܠܦ ܫܠܝܬܐ ܒܚܪܬܐ. ܐܝܟ، ܡܙܝܕܢܐ، ܡܢ ܡܙܝܕ، ܡܙܝܕܢܐ، ܡܙܝܕܢܬܐ، ܡܙܝܕܢ̈ܐ، ܡܢ ܡܙܝܕ، ܗܝ ܬܠܬܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܬܐ. ܡܒܝܢܢܐ، ܡܢ ܡܒܝܢ، ܡܡܝܠܢܐ، ܡܢ ܡܡܝܠ، ܡܡܝܬܢܐ، ܡܢ ܡܡܝܬ. ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܕܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܗܘܐ ܒܝܕ ܫܚܠܦܬܐ ܕܙܠܡܐ ܕܐܬܘܬܐ ܬܠܝܬܝܬܐ ܠܚܒܨܐ، ܘܫܚܠܦܬܐ ܕܐܠܦ ܐܚܪܝܬܐ ܠܝܘܕ ܙܩܦܬܐ، ܘܡܙܝܕܬܐ ܕܚܕܐ ܢܘܢ ܙܩܦܬܐ ܥܡ ܐܠܦ ܫܠܝܬܐ ܒܚܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܩܠܛܐ، ܡܚܠܝܬܐ، ܩܠܛܐ، ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܐܚܪܝܬܐ، ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܬܐ. ܩܠܛܝܢܐ. ܐܠܦ ܐܝܐ ܦܝܫܐ ܝܘܕ، ܚܒܨܬܐ، ܘܫܩܠܐ ܙܩܦܐ، ܘܚܪܬܐ ܢܘܢ، ܙܩܦܐ ܐܠܦ. ܩܠܛܝܢܐ، ܩܠܛܝܢܬܐ، ܩܠܛܝܢܐ. ܩܠܛܝܢܐ، ܩܠܛܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܕܡܐ ܩܠܛܐ. يجلط، ܫܢ ܕܪܒܬ. ܐܘܦ ܙܐ ܟܐ ܬܢܚ ܐܪܕܐ، ܐܝܡܢ ܕܚܠܒܐ ܐܪܕܐ، ܡܣܬܐ ܐܪܕܝܐ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܟܬܪܐ ܟܬܪܐ. ܩܠܛܐ ܘܐܪܕܐ ܝܢܐ synonym. ܡܟܠܝܢܐ ܡܢ ܡܟܠܐ، ܡܫܬܝܢܐ ܡܢ ܡܫܬܐ، ܥܠܕܝܢܐ ܡܢ ܥܠܕܐ، ܡܩܪܝܢܐ ܡܢ ܡܩܪܐ، ܡܣܠܝܢܐ ܡܢ ܡܣܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܥܩܪܐ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܪܒܝܥܝܐ، ܓܘ ܐܪܒܥܝܐ، ܐܝܬܠܢ ممكن ܗܘܝܐ ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܘܐܬܘܬܐ ܐܚܪܝܬܐ ܡܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ. ܗܝܓܗ ܟܐ ܗܘܐ ܗܕܟܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܚܕ ܩܡ ܡܢܗ. ܐܪܕܝܢܐ، ܡܢ ܐܪܕܐ، ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܐܠܦ ܓܘ ܫܪܝܬܐ ܘܐܠܦ ܓܘ ܦܪܩܬܐ. ܐܪܕܝܢܐ، ܐܪܕܝܢܬܐ، ܐܪܕܝܢܐ. ܒܐܗܐ ܦܪܩܚ ܡܢ ܫܡܐ ܥܒܘܕܐ. ܠܐܟܐ ܒܟܠܢ، ܣܒܒ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܝܪܚܠܗ. ܘܒܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܒܣܡܐ ܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.